वरोन ईतल जन्म सियना, इद जगन सेवा कियना, आतोर सेवकन जन्म सियन लासिन मर्मी कियवल चिंततेना, अर्थम इततनी। सोकुन लासिताय। ए नावोर पारिगी धनवंतल मंदन इंजे, मांडी टोकी सगटल हिके सोनमड़, आंदल हिके वायमड़, आतल गिरायो मर्मी तकी। केस्ते, वीर वीर मांडी टोकी निमे तंग मरी, ओर बातोर मनी पुटतोर समझे मा बकासूरन वेसनो। मन्नन तई, वेर तादोन बूड़ी कींतोर, आजीन बूड़ी कींतोर, बाबोन ओसी अगा पंचना जुटी दोहांतोर। इंगे मंदांतोर, बहान नी कांडी हीन कीतोर, वेर सोमा वेड़ी, बहान तिते कीतोर रे, गलती आता। चूड़। ईतुर जन्म वायवा। ईतल आशा कींटु पेनकुनगा। मीरट आकिने दाकिट, अवरिकने दाकिट तेरे, सूड़ा भगवंता पोद्दे अवरगा सोतेके गिरे पेंदी, निम बेके मंती भानुमति, नी सेवा कींतम चोकोटना कोयालु, कि माकु चोकोटनूर कांडिरे जन्म वायिर ईतुर। इचुड़ इदु, इदु पहाजले मंता। इदेन मिरट आटनुक कीवल पहाजले मंता। अदेन लासिने, बाई पेरसंगा केस्ट की, अदेन लासी नाकु नागा कु वाइट ना भाव मंतांग अवकुन टेंसी वाटट। बोरे रांगट की नाकुन, बती उंदी कल उनवल चीज उन मात्रम जरा पक्कत किरट। बारी ते अद धर्म तका सिल्ले। बोरगी नाराज गिरामटु, मीकुन नन नाराज कीसे सिलोन, बती मायना ना ज्ञानमुन पासी वाटवल अद आंद ज्ञानमुन सूड़ट। ननगी बारी तेके, नन गिर वेले जोकं कल उनमकी, बती रंडे जोकं उटोन नन, केस्ते वेले जोकं उनमकी। उंदी जोका मावोर सार मंतोर इत्तम, इनके मंतोर पूजीगुड़ा, रामाराव सारदोर कांडी, रामू इनवल मंतोर, पेंदोर। ओर पेंदोर रामू कल सी तत्तोर। उंदी रंड पाकेट तत्तोर। असके लाल टेकड़ी तगा मत्तम, सूड़ा, साड़ते मनेके। अद एक्स रोड रेंदिर की ओर बाबोन आई कल सी तत्तोर। ओर अर्धो नन्ना अर्धो उंजी सूड़ताम। मस्त निसा वाता। अबो इदगी मेड़ नाई सूड़ता। हाँ, उंदी जोका अके उटोन नन। तेलंगाण तेके। चीनो बती तान सूड़तन। बारी ते नन जो बतलते मत्ते कलबट्टी तगन जन्म वातोन। केस्ते मा रोन कलबट्टी मत्ता। बंटिन सुकम ने पिसमकी मती गम्मा गम्मा इनको उत बती ना गाड़ी मत्ता अपने। अन मोमट अगन ना ता कलबट्टी गिरे मला गांजा गिरे। निमेट उनवलिर की कुर्सी ना गुदवल सिले। पोते तगन उच्ची गेटल टेंडसी गोटी कीसी चकने पास ओड़ीवल ईची गिरे मत्तोन ना। बंटी तेके सुकम ना सिले। 50-60 एकर भूमि मंजी गिरे सुकम ना सारी तिनमकी इचुड़ इदु। अदेन लासी रोतुरकुन नन मा बावल रहेतो मत ओन गिरांगोन। चोकोट कीतोर बतल गिराई नाक वेहनाल तिरगतोर सेले। बती बतलिते खराब ना खराबे। बाई लोकुरिन तेरे मावा इदगी धर्म आय तेरे उद्धर्म आय। चूड़ट। मिरट इंगे वांता मिरट अगा पाटा केंजट इंगे। चंची बीमाल मर बिनगा। गादेय चोरमो देनावा, गादेय चोरमो देनावा, डोमल हिरपुना बाईना। गादेय चोरमो देनावा, डोमल हिरपुना। चूड़। अद पाटातुन पूरा चूड़ट मिरट वाची कीसी। अगा सिल्ले। इद कामे सिल्ले अगा। मंताय सिल्ले। नाकुनुंडे पेरानी रे, नाकुनुंडे पेरानी रे, डोमल हिरपुना बाईना। नाकुनुंडे पेरानी रे, डोमल हिरपुना। अद बेरे डोमल। चूड़ा। नाकुनुंडे वतुसानी रे, नाकुनुंडे वतुसानी रे, डोमल हिरपुना बाईना। बाईक वारंता मी नाटेगी संबुगुड़ा वारचे मनके। तान वतुसंतेर बेरे, चूड़ा। नाकुनुंडे नहानी रे, नाकुनुंडे नहानी रे, डोमल हिरपुना बाईना। चूड़ा, बोरे रांगट, नन शास्त्रीय पद्धति ते ताकंतोन। मंता की सेले इनवाल। बोरे रांगट, बोर वेन केईमट गिर इंटु। बती सत्य मात्रम इद आंदु, चूड़ा। नाड़ी इंगे वायवल नेक्स्ट पूजा अदे मंता मीवा। डोमल हिरपुना बाईना। नाकुनुंडे नहानी रे, डोमल हिरपुना। चूड़ा, नाकुन रेहानीर, पेरानीर, वतुसानीर, नहानीर चूड़ा। मती नहतेक गिरे, पेरतेक गिरे, बसके मतेक गिरे, नन डोमल हिरपुना ये। दब मनवा नायोन। अद इंता डोमल, इद बगरा, इद रांडे, डोमल रांडे नी, ज्यादा वर, ई बाई गिर इंता चूड़ा। ओ, निम बाई डोमल बे, भोसड़ी चा, जास्ती वड़कांती, इंतेर के मायने। पंचायत करा फिर पेसी अंता। चूड़टु। ओ, इदु आत्रेमे गुल डोमल सेटे सेटे वेहांता इचुड़ इदु। ते अदु वेसु अद इंता इता बदु हिरप इंता नन डोमल हिरपुना बाईना। नन बाईनाय मती डोमना आंदु। समदीरकु डोमना ये। चूड़ा। मंता अगा पाटा चूड़ा। नाकुनुंडे रेहानी रे, चूड़ा, रात पजा रेहानी रे। नाकुनुंडे रेहानी रे, डोमल हिरपुना बाईना। चूड़ा, नाकुनुंडे रेहानी गिरे, मस्त भट्टी लावी कीसी नन गिरे एंदुनु चुडुर मनेके। अल्ले रे, भट्टी माचे ते माच मड़ मा दादा रे। चूड़ा, बुड्डी तगा कंटम मंदु, कंटम उन पोरो उंदी बुड्डी, पेरसा बुड्डना बुड्डी, तान नडुम नाल उंदी गोट्टा, तान गट्टल रैवल, नेटकी ठाव मंता नाकु, चूड़ा। हाँ। ते नाकुन उंडे उंडानीरे डोमल हिरपना बाईना। उंडे उंडानीर, उंडे गुल सोबत उंडे। हो बाटो, निम बाटो, नन बाटो जे। नेड अवी तोनाय बाटो नन जे। नन बेकन सोनमक मती मनतोनाय बाटो सूड़। सूड़, पोदी पोदी कूड़ानीरे डोमल हिरपना बाईना सूड़ट। आखिरी अट कोड़ा जे। मोत्तम नाशेड़ा माने सूड़, हिरप, हिरप मराई बे हारका। आ दिव्या देवराजन मने कलेक्टर सूड़ट, अद बतल कीता, हिरुकना कुडुक तिंट रा इंजेरे इता। वीर ताना रस उंजिकुन कुडुक तिंतेर सूड़, मामूली पेरसा मेंडाय। चदेन लासी सुटकेट, बोरे गिर रांग। नो कॉम्प्रोमाइज, नाक रांगंतेर, जातितुन हीन इंदानीर, हान इंदानीर, इदेना बेरे चले, चोकोट आनीर इनवल बेरे। चदेन लासिन वेहंतोम। चेलुवेक सोड़ीते इद पाटा इद, इचोट केन किड़सिले, दीता वेल्ले मंता, वेल्ले पाटा मंता, मरमीनगा मंता, बगा गिर मंता। साका येतु मालाडी दिर दोरो दोरो वांगनल, मरा मेटा, इद बतांग इंतिट, मरा मेटा रोंजनल, इद दिर दोरो दोरो वांगनल इते, पोगड़ी कीनल, मरा मेटा रोंजनल इते, समदिर सूड़सिकुन कवनल, रांगनल, मरा मेटा रोंजनल, इचुड़ी वेकना अर्थ। धर्मतगन मंता, वोर वेहंतर हान, वेर बारी हीन वेहन, मा आदिवासीता ईके सोन्ना। कुच्चु कुच्चुक मरंगट, बोने रांगवाल सिले, बोने बता इनवाल सिले, मती बुद्धितुन मामूली पासी वाटंता, चिदेन वोड़किरन। दया की चिदेन वोड़किरन। बारी ते धर्मता सिले इंजेरे ना लिही कीतेर की सूड़ट। अचुड़ा दीता। उंडे ईता पाटां दहा वीसा मंता महगा धर्मतग। सूड़ट। ईनो चिवेकनगटल टेन सेवाते पूर्तिग सुदुड़ा तकना। मोका उनवल गिर अलवट मंता, इंगे मरुंगनल गी सिले, उंजी दब मंदना, इद गिर वेहंतन। गड्डा गुड्डा कूड़नल सोन्ना, अद गिर वेहंतन। बारी हरवा मायना। सूड़ट। इचुड़ चीनु उंदीतग उंदी, उंदीतग उंदी, उंदीतग उंदी वाते मा नाक वांता, माउर समदिर वांता। सिले ते बोने रांगवालिक सिले। किलो मेंड सवी तिनिर, बस्केटके झगड़ा कियोर। कींतोर ही, 2 किलो तिनी जा, आ पेटी पांदल तित्ते गिर, बेवोस गिर अरोर, झगड़ा गिर कियोर। मती इद अर्धा कोप गिर उनिर बरे सुरु आते बोने केंजोर। अद गिर वेल्ले टाइम पियो, सूड़ बिटो। वेल्ले टाइम पियो, महा मेड़ मंता, अदेन लासी रांगवल बोने सिले, मती बुजुर बुजुर महागटल मरट कमी कीवल। अनि चोकोटना सेवाते लागवल, चिद काम, चिद काम। इचु चिद धर्मता पद्धति आंद केस्ते। इचु चिगेटल तान महान बागली सोड़िते पेन महग बता लक मंताई, पेनदुन मरट गुल लक मंतट की सिले। इचुड़ चीन, मरट करुमे मंतट। मती पेनदगटल मा गुणमु, माकुन लक वोता, गुण, मावा गुण लक वोता। ना बाबोन की इनके मंता वेल्ले जागा, नन अगक अगक केंजंतोन, वेड़िलदुन 2000 बचरो पेंशन वांता ले। वेरी चूसी टिमरी पाई इते वासी लेकन वेड़िलदुन पासी गिरे, कोत्ता वोंतो। बचले पेरसा मेंड सूड़ बिटो। ईतां वायो जागनगा। रंड वेइलोकुन सींता गवर्नमेंट। मरट पोस कीवलते माकुन गवर्नमेंट सीसे मंता। करिकियना सूड़ट। करिकीसिकुन वीर वेड़िलकुन वीर बहाने मेच्चुर इंजर पंचायत कीचिले गवर्नमेंट मा पोरो। पंचायत कीवकने कन कुसाई लावी कीते वीर हीन तेर पिसिर इंजे। ऊरकुन गिर महनता सीचिलो इंजे रांगवली मंते। चीन कदित के कीव। चिदु पुण्यता काम। अदेन लासी माउर कांडीर पेकिनकु माउर बोन गिरे सत्यता बत्ते मंतायो तान पोरोडल सूड़ना। बोने रांगवल आयो, बोने बता इनवल आयो, बोनके इद सत्यता बत्ते कोया मंताय तेन मरट करिकियना, बारी ते भई वेल्ले जागा पज्जे मंतट मरट, मुन्नेत जागातेक मंदना मरट। मा जागा भई पज्जे वाता, भई पज्जे वाता काड़की, इंगे तेर मरट मुन्ने सोनवल कियना, सत्यते मुन्ने सोनवल कियना। सिले ते बोनके बोन आयो, सिले ते माड़का वाटतुरा इद सरी इनवल आयो, वोनाई सरी इनवल आयो, वेनाई आयो, सरी समदिर आंदु, समदी आमड़े मात पजने इद माड़ वाटंतो, सिले ते माड़कारीनाई इनवल आयो, वोनाई इनवल आयो, वेनाई इनवल आयो। समदिराई मावा आंदु, समदिर सत्यते पीसी ताकवल आंदु, इदु सरी आंदु। भक्तितेक सुरटी गटल करे माता की पेनदाई भक्ति आयो मावो, दादाल, काको, पेपी, आजी, तादो, बाबो, अव्वाल, आती, मामाल, काको, अक्को, समदिर सेवा कीचर सोडीवले, भई पेरसा भक्ति आन। माइनना जिंदगीत रोपो, माइनना जो पिसगतित रोपो, माइनना पिसी मंतोर अद कालमनगा, चिद आंदु, चिदु शिक्षण, नाटे सीतेका दुसरोत लासिता बदे शिक्षण आयो, बोने रांगोडा गिर आयो, बोने दोसमना गिर आयो, अनि ना सोंतमे नाक मंदना इनवल गिर आयो, अनि नन गिर जो वेहवल मंतदु श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबाना आशीर्वादने दयाते, बेहंकुन गुल पेरसा पोरोल मंदना इनवल गिर आयो, जो बतलते नेडु मंतायो चोकोटनतुन साधि कियना, जनता चोकोट आयना, नाटे चोकोट वागे मायना, अनि सुखम बद मंताय अदु, अदे कुटुंबमुन रोपो सुखम प्राप्त आयना, अनि बहुत्या सेलाड़ येड़ु लक्ष्मीक मंतांगो सूड़ट। सेलाड़ येड़ु लक्ष्मीक अद रोतुन रोपो चोकोट नांदे मायना, इचुड़ इद। रोत अडीवे म्हणजे संतान लक्ष्मी, भाग्य लक्ष्मी, ज्ञान लक्ष्मी, सूड़ट इव अन्न लक्ष्मी, सूड़ रोजी तिंतट इद अन्न, इचु नांदे मायना मा रोन। अदेन लासिने इवु नांदे मायना इंजर इदु ज्ञानम पाजले मंता। इचुड़ इदु सत्संग पाजले मंता नाटुन रोपो, इचु चिद्दु। इदु इदासिन पेद्दलकु वेड़िलकु, पाटलाली नंगी चोकोट वड़कते वेड़िल, इचु चिद्देन लासिने। दूसरोत लासि आयो। मरट भाई पेरसुरा कटु, अनि भाई वेले इदु कीकट इनवाला, मा नाटुन मरट सुकम कीकट। मा रोतुन मरट सुकम कीकट। मा नाटुन रोपो मरट चोकोट आते, इदे नाटुन दूसरो नाटनूर इंतेर, अद नाटनूर चोकोटनूर रंगे। अद नाटनूर मस मंची सेवकुल कांदंतेर, सेवतूर मंतेर, चोकोटना बुद्धितूर मंतेर, बोन सोतेगी सेवा किंतेर। ऊर बस्केटके बदे तरीकता भेदम कियूर। बदे जातितोर सोनीर, बोरगिर उदिर, ओन तोड़ चोकोट उदंतेर। इनवल बत्ते मंता, इचुड़ चिद्दु कीर्ति इनवल जगनगा वांता। इचु चिद बस्के वांता? मा रोतल पेसितेक वांता। पोरो पोरो सोतेक वायो। इचुड़ देन लासिने बच्चों खराब मंतंगो, मा मंदक बुद्धि तगा बोने खराब इनवाला आयो। इनके सुड़ट, कल उनवलिर कुन की ना रांग तोरी जरिन, मटु मरट रोतुन खराब किंतर। बोनंगे केन 5 मिनट कुन रोपन अद नीसे वाते मामूली पेरसा परेशान कियो। सुड़ट, इदेना रुचि नन सूड़ता। चदेन लासिने समदीर वड़के मायना, समदीर ताकना, बाईक दादलीरगन नाटुनु पुण्यता स्वर्गमना नार कियना, पुण्यता स्वर्गमना नार कियना। कांडीर पेकिन समदीर गिरे हान वागे मायना, हान चोकोट दायना, मुन्ने दायना। बदे गिर आई, कायदे तगा, कानून तगा, नेम तगा, नेकी तगा चोकोट मंदना। मरट मुन्ने चोकोट मंदना। इचु चिदु चोकोटना कामे माकुनु देश यवनल वोंता। अनि आकृत तक बतल इंजरी ते, साड़ंगीर चोकोट करियना। मागा विद्या बुद्धि गिरे वेल्ले कमी मंता, वेल्ले पजा आरसी मंता। साड़ंग करियना, साड़ा नौकरिन लासी सिले। नाक नौकरी पुटर, नन मामूली करिका, इदेन लासिगिर सिले, केस तिटकी, अदेन लासिगिर सिले साड़ा। नन उइसर आयना, नन इतिहास वाचि कियना, नन प्रपंच चरित्रतुन करि कियना, नन प्रपंच चरित्रतुन करि कियना, नन भारत देशना चरित्रतुन करि कियना, नन नावा तेलंगाना राष्ट्रम नगा मंतोन की तेलंगानाता चरित्रतुन करि कियना, नन नावा जिल्लात रोपो ना जातिता चरित्रतुन करि कियना, नन बहान ताकना इनवडुन करि कियना। चिदेन लासी नन साड़ा करियना जे। साड़ा करियना चिद्दु, इदु माकुन मुने वोंता, इदु इतिहास ना मुने वोंता, इदु समदीर कुन चोकोट कींता, केस तिड़की। चलिते बोने रांगवलिक आयो, नन बोने रांगोन गिरे। इचुड़ चिद्दु, इचु चिद्देन पहजले मंता। चिद्दु माकुन मुने वोंता, केस तिड़की, चिद्दे मुने वोंता। मला पेन बता गुल लक मंता? बदे पेन बेकन लक सिले, समदी पेन करुमे मंता। मागा पेनक मंजे उंदी उंदी मेंदोदे वांता, तान कुंडलिनी शक्ति इंतेर। बग्गगिरी कोयवे अंतन कुंडलिनी शक्ति। मागा मेंदोदे वाता, कुंडलिनी शक्ति मागा मेंदोदे वाता, वड़ी वाता इंतेर। सुड़, बड़ी लक मंता, सुड़ तेले बच्चोर करुम मंता। तान करि कियन बदु, मा साड़ता बुद्धिते। चिदे रामकृष्ण परमहंसनगगी मता, जगद्गुरु तुकाराम महाराजनग गिर कुंडलिनी शक्ति म्हणजे मेंदोल वायवले मता। इचु चिदे इद मारो वड़ी वायवले मता। ऊर तान हेंदक विजय आतेर, ऊरकु विजयलक्ष्मी प्राप्ति आता, ज्ञानलक्ष्मी प्राप्ति आता। ऊर समदिनु सूड़तेर, चोकोट इरतेर। इचु चिदे पाजिले, इदे तपना सिलते वरुन रांगवला आयो। चिदेन लासिन साड़ांग करियना, मारोककुन मरट मुन्ने वोयना। दैवते मोकान चोकोट प्रिपरेशन आतेके, चोकोटु ग्रुप नगा प्रिपरेशन आतेके, बदे डिपार्टमेंट नगा नौकरी लासिगी चोकोटु कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स कुन प्रिपरेशन आते, चोकोट लिहि कीसी पास आसी नौकरी वायरते भाग्यता गोष्टी। वायवेक दायरते चोकोटना गोष्टी। मावा पिसा गति मरट पेचर। इनके नन गिरे खेतीता काम किसेर, रोन काम किसेर पिसेर मी जगनग मी नडुम मंतन आय की। वेडिल कुन नडुम, बाई कुन नडुम, दादलीर नडुम, इद जाति, पर जाति, उंडे दूसरोक जाति, वीर समदिर गने बदे तरीकता भेदम सिलवगने अवो जातिनु नडुम मंतन आय की। बतिले चोकोटना कोया सुड़ बिटु। ना बतल टूटे आंता? बतई टूटे आसर सिल, नागी चोकोटे मंता। इचुड़ चिहिनु बतलते चोकोटना मंता, तेन बाज दायना। मा बुद्धि गुणम खराब कुन कमी कीचर कमी कीचर तेन बाज दायना, अनि पुण्यता काम कीचर, रोतल अवल बाबोर सेवा तलते जग यवनल सेवा कीचर दायना। इद भाई पेरसा सेवा। इद सेवा गड़े मातेके पेनदुन मुन्ने मिरट निलटु, 1 सेकंडुन रोपो, 2 सेकंड कुन रोपो मीक पेन पावे माताई पाजले। बारी पावे माता पाजलिते? नी मनु शुद्ध आता, नीवा मनु शुद्ध आता, सुदूड़ आता, सुड़ट। नीवा मनु रोतुन बहन सुदूड़ किंतट, मनु रोत सुदूड़ आता। मला नी बुद्धि सुदूड़ आता, नीवा बुद्धि सुदूड़ आता, नीवा चेत्ता सुदूड़ आता, चेत्तगी सुदूड़ आता। सुड़ा, चोकोटना भाव भक्तित रोपो, पुण्यत रोपो रंगे माता चेत्ता। इचोर वेले सुदूड़ आता पजे पेन बेकेन सोड़ियंताई? सूड़ट, पेन बेकेन सोन, पेनु जरूर माक पावे मांता। चिद्दु सत्यतुन करि किन। इदी सत्यतुन। चलते ओन रांगवाल, उनवन रांगवाल, तिनवन रांगवाल, इदेन आयो। माइनल सत्यत बाजो, बच्चीर पुनेवंतली चलो रूनवलिर रोपो गिरे। नन सूड़ंतन, मागे बसके उटेगी पकतक वाची, दबु उच्ची केंचे मनंतेर, केंची। अगगी पुनेवंतली चोकोटनूर मंते। बायकोन रांगूर, बोने रांगूर, बोनंगे जगड़ां कियूर, बोनंगे कल्लूर, अंटी सेल्लेते उन्नूर गिरे, चैन मनंते चपुड़ दाका, सुड़। बोने बतंगे इनूर, कुसाई वांतेर दांतेर, सुड़। अगगी चोकोटनूर मंते। पुण्यवंतने। अगगिर भगड़क मंते, जीन गिरे। मा साधुर मनंते, सुड़, माड़क वाड़च वीर गिर भगड़क मंते। नन उंदी जोका वरन सूड़तोन, नीने वातो, राम राम बाटो, राम राम। बेके बहन वाते इत्ते जीते, नन उंदी तत्तन बाटो, भगड़ तत्ती ही। अस्केन मरमिंग आयत की बे, इते उड़ुंदी तत्तन। इंगे बदमाश आयोर वेरी। कांडीर मंतेर, बेके मंतेर, वेन माड़कारी बानी बर। ये मामूली बायोरी। चूड़ा, ईतुर गिर बदमास्क मनंतेर। इंगे बतुंदी सोय मनंतेर। बग्गगिर चोकोटनूर मनंतेर। बग्गगिरे कल उनवलिर गी चोकोटनूर मनंते। कल उनूर ऊर गी चोकोटनूर मनंते। माड़कारिर गी बदमास्क मनंते। हिक गिर बदमास्क मनंते। समदी चच्चोला जाति बदमास आतेक जाति मनंता पजार। चदेन लासिने सत्यताक बचवीरतेर मुने वोरे। जलते तिनवलीर कुन रांगवलिक आयो, उनवलीर कुन रांग, सत्यत बाजु वायना, सत्यतुन करिकेना, भगवंतन पेनदुन करिकेना, बतकुतुन करिकेना। ई समदिनुन करि कीवल बत्ते ज्ञानम वांतयो, वोर समदिर के डगुर आंतो। इचि चिद्दी तपने, इदेन समदिर गिर वोड़किरना। चोकोट मिरट के इतिट समदु, गूड़त रोपो, इचोड़ा मंडल तगा, पेद्दलकु, वेडिलकु, ई नाटुन गी नेरु चिमटु। इके मुने समदीर गिरी तन चोकोटना बुद्धिते विचारदे, इके मुने सोडितेके, माक समदी गिर चोकोट आयोलिक मंता। उंडे उंडे गी नाक मुने दायना, मुने वायना, समदीर गिर चोकोटना वायना, नाटुन रोपो चोकोटना ऐकमत्य म्हणजे एक्की वायना। यूनिटी वायना। इद कांडीर पेकिन समदीर काम मंता, वेडीलकुना गिर काम मंता, अदेन लाची, अनि बेंकु नाटुन रोपो, जास्ता जास्ता, माक डगुक बचवीर मायनलीर मंतेरो। चूड़टू, मा बुज्जु चुडुक पेकिनकु, मा मियाड़ पोरीकुनो, अनि मा मरी कांडीरकुन गिर वेहवाल। म्हणजे यूथनूरकुन वेहवाल। 10 ते 12 साल ते 18 साल के होनाल वालीरकुन वेहवाल। चुडुर का दडल मीक डगुक बचवीर मंतेरो, इद नाटुन रोपो ऊरा सेवा कीसेर वायना। सेवा कीसेर वायना। अवल बाबो एंटुंडे दुसरूर गिर एंटु, ऊरा बतलान ते चुड़ चिद्दे आशीर्वाद, मिरट इनकिट आशीर्वाद। आशीर्वाद इते बतल आंद, आखिरी ता कोया वेहवल इदे, आशीर्वाद इते बतल आंद। अनि सापेन इतेक बतल आंद, मिरट वड़कीरटु। आशीर्वाद म्हणजे इद नाटे वात पजे, नाक डगुक बचूर वेडिल्क मंतेरो, वेर महाराज चोकोट कीतोरो, चोकोटना वेहतोर इनवले आशीर्वाद आंद, वड़कीरटु। चिद्दू। इन मुने गिर उंडे चोकोटना वेहनतो हन इनवल चूड़ इद मीव आशीर्वाद आंद, इगे मंतिडू मातरी मायनलिक बाईकू, माता वेडिल मायनलिक दादलीरू सूड़ट, मिरट डगुकू। चिद आशीर्वाद। इदे वेच मा नाटे मरट चुडुकना सेवा कीतट समझे माम। चुडुक मायनली डगुकना सेवा कींटु। मीवोर कांडी चोकोटनोर, मीव बुच्चाल चोकोटना, चोकोटना सेवा कींता। ई बचोर चोकोटना वांता सूड़ट, चिगेटले आशीर्वाद लागंता। अनि अगर से वेर मात्रम बदमत, मीवोर चोकोटे सेवा कींतेरो, कोरियड़ गी चोकोटे, माव कोरियड़ गिन माकुन सूड़ो, वोन सूड़ो, वेडिलतुन गी सूड़ो, गाटो गी चोकोट अटसी सियो, तिनतनी भुक्कुने हके, टावदुन गिर उंदी दिवस लात पाते तपने इत्तीर समझे मम रोपडल सुरांता अद रोन बस्केट के नीलो वड़कीरा। अद रोन बस्केट के सुकमुन बारसोन, अद रोन बस्केट के सुधरन आयो, इद वड़कीरट अदेन लासी, मा नाटुन रोपो, मा चुट्टा माई, आयवेग्गी सोनी। बुजुर्ग मायनलीर, मातारी मायनलीर, बस्केट के नाराज ने आखिरी गुजरे मायवा, म्हणजे ऊर मारवा सायवा। आनंदम ने सायना इद नाटे मंजी गिर, चिदे आशीर्वाद मनंता। मत्तेर ते मत्तेर नाक आनंद ने पोस कीतेर, ना चुटम सिलवेगी पोस कीतेर। ईतल पोसनुकना बद गिर वायना, ईतल चोकोटना आशीर्वाद वायना, अद आत्मये माकुन आशीर्वाद चींता वड़कीरा। इद चिद्दु पहाजिले मंता। अनि मरट कीचिलवाट, सेलति इनकिट, कि अद पेन आशीर्वाद सियार, इद पेन आशीर्वाद। पेन ते सियार, पेनदा ते वीरगटल की डगुर आशीर्वाद मंता बती। मरट गिर ओ पहान मंदना की, पेनदा आशीर्वाद येतनाल। सेले, मंदना की, इते कहान मरट की तयार आयना की। इद चिद्दु सेवातल तयार आंते, मायली चिगेटले। अनि आखिरी ता कोया, चूड़ट। चुडूरे मत्तोर राम। समदीर वड़कीरण। चुडूर मनेकने वशिष्ठल बदलते विज्ञान बोध सींदुर, विज्ञान बोध सींदुर, सीनेके, सीनेके वेर केंजनेके, वेन की युद्ध विद्या पहजले इंजिकुनु रोतल हटकीसी वोतोर, बोरू विश्वामित्र। ते हटकीवड नडुम बहन मता सूड़ा, बतान संघटना चुडूर कांडी मंतोर। अचोर पेरसा केड़ाते वेर राम अनि लक्ष्मण बहन पिसनीर, चिद प्रश्न वाता। वात पजे, ए सिले पिकर कीमा बहन गी पिसंतेर नना मंतोन किंजीकुनु, बचोंगो वोपंदल कीसी वोनु, विश्वामित्रन आशीर्वाद ने, अवल बाबुन दशरथन आशीर्वाद ने, वीर पीसीकुन ओर कांडीरकुन रोतीकुन लड़ाई विद्यां करुस्तर बोर विश्वामित्र। धनुष्य बानकना बहुते मतंग अवकुन विद्यां करुस्तर। चिद विश्वामित्र। ते अगटल बेहंकुनु नाटे वात पजे राजगादी उद्वल टाइम चोकोट भी निगर नगर इद कथा तगा। आखिरी टाइम ने भरत नावोर कांडी डगुरे की इंजेर उन्दी दासी वोतड़। सूड़ा उन्दी दासी वोतड़ वियर सीए उन्दी बाई तान वेहता की नीवोर कांडी दसरा भरतल उत्ते बहन मनंता राजगादी तगा। इनवा डगटली झगड़ा आता सूड़ा। उन्दी दासी वोतड़, उन्दी चाहड़ी तेदकु अद केंची ना भरत उदरने के राम कुसाई सोडितोर, कुसाई सोडितोर बती नावा कारणम बतल, नन बतल तपु कीतोन बसकेन पूछ कीमकी चीन कांडीर यदगना, चीन कांडीर मनना, चीन कांडीर मुने दायना, नाकुन वोर हान इंदले की, वेर हीन इंदले की, इके कदीत केन वेडिलकुन पोरो। अनि वेडिल गिर ईतल चोकोटना प्रेम ते ऊर्क पोस कियना, कि निरंतरम ऊर देश भक्तलीर, नाटनूर भक्तलीर, जातितूर भक्तलीर, ईन डगुर भक्तलीर आयना। ईतल भक्ति कियना इनवल, नाटे बाईक दादलीर गगे मनना। बति ना कांडी कुवा कुवा तिंजी, मस्त मुग मुग आईर, ना कांडी टिमक टिमक डेहकंतो इनते चुडूरे मने। मावोर केंजरू, केंजरू इंजे मनंते, बगते पुटुक ने डेहकी खायुरुंगते, मावोर हीने आतोर बावा, 20 हजार ते हीने फोन कींते। चीता भाई। नेंड कांडी चुडूर मनेकन, पिटिंग पिटिंग डेहकनेके, कंप्लीट मारचिले। कांडी नाड़ी देश ना काम कियना। कांडी देश ना काम कियना। मा नाटना पेड़ी संबुगूड़ा ता पेड़ी सीती, समझे मा बत्तेर उंदी गूड़ा ते। पेड़ी तेकर अगटंगे रा बाईकु, मा नाटे गिर उंदी बुच्चल मंता, नावई कोरियाड़। ए, नाकुन सकरे तेरने चैन, येर पानी समदी कींता सूड़ट। समदी कींता गाटो मुटटंता मामा वरगो तिनकटु उदटु जेवुन कपड़ी मुपड़ी समदी सुकांता पोराड़ंगी समदीरान सुकांता। मीगा बहन बहन मंत, ए महगा गी रानी मंता भाई। अद संबुगूड़ता पेकिंग इते कीता सूड़ो सुपर। अव मस्त मंता, चोकोट सेवता। ईतल, ईतल पेड़ीन जन्म वाय। ते अद नाटे पोरोल मंदना मा नाटना। असके इद नाटना खदर अद नाटे मंदना, ते चिद पाजिले मंता। बचले चोकोटु। आंदा पेड़िन मला इद गूड़ते तत्तेगी मावोर गी कांडी बहन मंदना, इद रोता पोराड़ गिर बहन मंदना, चोकोट ने रुसना। रोता लक्ष्मी आंदु। रोता लक्ष्मी आंदु, इचु दार आखिरी पोया। रोता लक्ष्मी आंदु, बाद अदनाट रोता पेड़ी। रोता लक्ष्मी आंदु। सूड़ा। पाटा वारंतांग बाई, मामारा रोता लक्ष्मी बगाये विलाता वो। ई पाटा सूड़ाट। इगेटल वारंता बाई हके। इते नौरल प्रश्न वाटता, पवन पूस कीतपने सूड़ाट। मा रोता लक्ष्मी, मामारा रोता लक्ष्मी। अद मामारा रोता आंद बती, मारोन वायवल मंता ते बगाये उत्ता वो इंजे नौरल पूस की सूड़ाट। लक्ष्मी आयो, बचले पेरसा लक्ष्मी, सूड़ाट। अद बद लक्ष्मी आंदु, संतान लक्ष्मी आंदु, सूड़ाट, नंग मोदल इत्ता। मामारा रोता लक्ष्मी बगाये विलाता वो, मामारा रोता लक्ष्मी बगाये विलाता। बचोर चोकोटना पाटा। इंगे तत्तेर, मर्मिंग कीतेर, समदी कीतेर, सपा कीतेर। नाड़ीतल तेना मंता कुणुंदी हके। इद रोतल शीतल लक्ष्मी अद। बहान इद स्वर्गे, स्वर्गे ताकंता कि बो मावा। अंगे इत्तु समजे मांटे तल सुरु आंता। हाँ, नय हो, इद काल हीन बहान ते आंता कि। काल वाटनेके जुड़ भी। इते पार इद पोराड़ मल उंदी जमी कीतु। कदीतके हीन आयो, पेड़ीना पेड़ी, अद रोता लक्ष्मी आन, मागटल चीकटल लक्ष्मी। सोड़ीता। इगे हंदल वातद मा रोता लक्ष्मी आन, सूड़ा। इगे जन्म वातुरकु इंदनिर कि इनके नानु वेड़मना, इगे सिड़ामुर गी मंते। नंग बोर सिड़ाम वेड़िल पुड़तो। ऊर सिड़ामुर वरोरे साड़े नंदन। सूड़ा। वेड़मुर समजे माटु। मा पीटे पुट्तुर बोर ते मा वेड़मा कांडी इंदनुर, मावोर बावल मंजी मत्ते। ना तंग मरी इंजे मेच्ची मनोरी। हंदोर नावोर मूर यल गिरे जग्गेराव हेडमास्टर। ओर गिर इंतोर नावोर तंग मरी इंदनुर बती। वेर सिड़ामे की तंग मरी इंजे सिड़ाम, ओर वेड़मल। सूड़ा। वेड़मल इने जरासी पक्कातोर की। सिड़ामना कोरा ता मत्ते गिरे। सूड़ाट। अदेन लासिने मामारा रोतमा लक्ष्मी बगाये विलाता, सूड़ाट। इगे वाइले वाता, मर्मिंग आता, समदी आता, सपय आता, बती इगे मेचना प्रशांतंगेरना बाईनो, मर्मिंग आता अंटितल प्रशांतंगेरना बदु पूना नोवरिन। तानगा उंदी अखंड जन्म वायवल मंता उंदी पेड़ीनयो, कांडीनयो, सूड़ा। ताना सेलेंगा विंजेर वेर कांडी गिर माड़सोर गिर पोती दोहन पुरताई करुम करुम आतो, मला पैटल मावा सेलडुन हीन इत्ति की, मावा बय्यन हीन इत्ति की, मा बावन हान इत्ति, रण जीवन मने गी पाता दाखला मंता गिन कदीतके। मला ओर कांडी जगड़ांग कीवले पुट्टोरी जन्मतगा। मला वांतेर मा कांडी मावांग केंजोरे इंते पाटलनगा वासी वेहांते। जोड़े गए। हाँ, वासी वेहांते पाटलनगा बारी केंचरे। बारी केंजनुर, वेर गर्भम वायवा मनकेन वेन हान निवड़ी कीतेर अगा। इद वेहो, आजी हरी गिर वेहो। तेना गिर थोड़ा कोंकी बुद्धि बहान मनंता, इद गिरी नो अस्केना हान गड़बड़ आता, रामायण तने महाभारतना युद्धम मनंता की, हान मारोन वीर वीर युद्धम आता ते, अगा सुरपनाके बद मावाय पेड़ी। हाँ, अगा पेरसा कारणम बोर? ननाय, आवु नान वेहो, आजी वेहो, काको गी वेहो। खतम, पूरा जन्म वायवडुन उल्टा कीइंते, सुट कीइंते, दब मनंते, मला अगत हुनिंते, हो मावोरिन केंजन बारी केंजनुर, वेना जन्मय हान कीते ते। जगत गुरु तुकाराम महाराज बतल इत्तो सूड़ा देन पोरो। शुद्ध बीजा पोटी फळे रसाळे गोरे गोमटे इंजेर इत्तो। बगा ते शुद्ध गर्भ मंतयो, अद गर्भुन रोपो बोनत जन्म वायवल मंतयो, फळे रसाळे गोरे गोमटे। फळे इतेके अगा पुटवलिर जो कांडीर, अगा पुटवलिक जो पंडी, फळ मंजे पंडी। रसाळे मंजे चोकोटना बुद्धितूर, प्रेमता बुद्धितूर, अमृतना बुद्धितूर, गोरे चोकोटना बुद्धितूर, चोकोट बूरियलीर, मुद्दुगा दिसवलीर, चोकोट नचनल दिसवलीर, गोमटे मंजे देशुन काम वायवलीर। चोकोटनूर भक्तलीर, समदीर काम वायवलीर इंजेर इत्तोर। फळे रसाळे गोरे गोमटे, ई निरंतट मराठी। अंदक इद्दु, अद सेरनाड 12 वर्षनक वासी इद्दु उंडे तंगोराड गी मत्तु समजे मा। तोले नना हानाय मके, निम मंदकी, निम तम्मुन कोरेडी, इद्दु उंडे हिंदक। ओर वांतो तानोर माड़सोर, ओर तेर वेहानकी, अरे इद मावा रोनयो, इद तेनये आंदु। तेनये, इद इद रोता लक्ष्मी, निम्मा आयवी। निम इदे रोता लक्ष्मी बती नीकुन ट्रान्सफर कीतेर हके। केड़ा नाक देखे। निम ना हेंदातक नोनी आंदी, इद बाई इद गिटा आंदु। इंतोर इन्नोर, वेर गिर इंदकान बहान आता आती इंतोर हो बावा, इद हीन किल, तान किल, हीन बांते ताकते, यादुन ना परोते दांता कित्तु सार, वीर गिर बलम। इंगे रोन वेडिल मनंतोर सूड़ा, अद नय पिल्ला मनंता सूड़ा, गबिलने पाते, कयूर, कुयूर, कयूर इतमने वेर हिके अरदो, हके अरदो, हके अरदो, हिके अरदो। सूड़ाटु, ईतल जिंदगी बोरे पिस। चीतल कदीतके मनो, महगा बहान चोकोटनूर कांडीर जन्म वायार, सूड़ी उठी। वांतय वायो, इनके नौरिक महकले पेहिते, सूड़ा काई लोकुर। हदेन गिर पेल कींतेर इदेन, इचु ईतुर जन्म सीतट मरक। मातु बातुरकुन जन्म सीतट। ईतुर हदेन गी दांते, चोकोट सूड़ंते पजमुन। हाय, इद गी चोकोट कटन। उंड हगा दांतेर अद हगटा टुनुड़ सूड़ंता, हदगी कटो। हिगे दांतेर हिदगी कटो। ओरिन तो डिग्री करिता तो, वेर टेंथ गी करी मकी। वेन डिग्री करिता। चूड़, करियाट इंजेर, फोकटनांग गाटो सीतंग अस्तालक समदी, बच्चोर बुद्धि खराब आता। चिदु बुद्धितुन सुदुड़ की। चोकोट ताकड़ रोकनगा, पोरड़ुन कोरियाड़े पेन, पेनदुन आनी बहेंगु पोरड़ुन कोरियाड़ पेन, कोरियाड़ुन पोराड़ पेन। चूड़ट, इव गोष्टी वड़किरा। बारिते गिद रोता जन्म, चोकोटना जन्म सीयोड़गा, जीवा बाई पेरसा, बाई पेरसा पात्र, बदेने रांगो लायो, बति हिंगे चोकोटने पिसाना माकु। इचुड़ चिदु। चदेन लासिने, चिदु हरुंदी तगा, सवा सिवा खलियानूर, खलियानूर बावल। मरमिन मोदल, ऊटड़ा ऊसोड़ मोदले वार्तेर इदु। चूड़ा, आजिन मूने दानूरे, दानूरे बावल। इचुड़े पेरिन मूने दानूरे, ई पाटा लंबोक मंता, जरा जरा वारंता। ई पेरिनगा, आजिनगा चोकोट कलियानु, चोकोट भाव भक्तिते कलियानु, नाक आशीर्वाद सिमट इंजे, तादोन, काकोन, पेपिन, उंडे पोरे नाटनूर वेड़िलक मते, उंडे बाबी बाई, नाटना बुजुर्ग मायनलिक मते गिरो इच्चो पेरसा पाटा वार्ते। बदी पाटात मोड़ी बारी वागे मायवल वाचिले, तिंगे तेरो वायु सन। चोकोट केंजना मिरट गिरे, वेड़िल गिर नाटे चोकोटना चर्चांग किमट इतां पेनकना, कांडीर गिर यूथ बुच्चलिक गिरे, साड़ंग गिर करेड़, साड़ंग करिचर युगी चर्चांग किमट, चोकोटना वागुनुक नाटे वागे मामटु, चोकोटना मंदिरते तिटानु, नाटुन गिर मंदिरतल गिर अधिकु सुंदर दिसनल किमट, अंदंगा दिसनल किमट, सोबते दिसनल किमट, नाटुन गिरे। चिद्देन तरट मिरटु, बति नाटुन करट केवलिर मायनलिर बसकेन नाटे मनवा, चोकोट नाये। अद बुद्धितुन टेंडसी पेक्कियर। मायनलिर बेके होड़िते गिर अच्चुरे, नन ब केड़ा नाकने सोंजे सिलोनी। केड़ा नाकने होड़िते कई लोकुर वेहंते कार्यक्रमलि करते। बांते मी नाटे समदी चोकोट बगट रुंती, अद नाटनु रुंदी वातोम, इद नाटनु रुंदी वातोम, इंदु रुंदी वातोम, अंदल वातोर ओर सिड़मते नेरतोरे, वेर हिंदल वातोर वेर अर्जेंट पाये, वेर हिंदल कुस कुस पड़सा कित्तोरे आंदुर, वेर येस बरकत कोई तमने झगड़ा कीसे मनंते। पूर्वी मायनल बेकेन तोरवल अवसरम सिले बुद्धितुन टेंडसी वाटसी सियाना। चोकोटना बुद्धितुन चलसी कियाना। इच्चोर गिर कीतिट, इंजरीते मिरटु, मी डरोटो तले पेनदुन ते चिकोन चूड़ा पेनदी नाके संकट मंता, नाकुन चोकोट पावे मान चोकोट इरा, चोकोटना सुकम वाई, इंजरी हेतु कीतिट ते आ सुकम वांता। इचुड़ इदु पहजिले मंता देरनाचिन। ईन सोबते वागे माट, सोबते नाटुन इराट, अनि सोबते मुन्ने वामट नाटु, अनि चोकोटनूर बुद्धिवंतलीर कांडीर पेके मी नाटकी तयार कीमटु। आनी बेहेंकुन खर्चुलकु, आखरीता पिसगति लोपो खर्चुलकुन कमी कीसेर। इचुरसी बचोर तेर मति रोन इरसेर, ईन गिर मुन्ने सोड चोकोटनूर कांडीर मंतिटु, ते चोकोटु वातिर मरट जन्म सीतट कांडीरकुन असके, कांडीर लासी गिर बतल तेरी इरना। चिद गिर पहजिले मंता। चिद वेहतोर पुलाजी बाबल। चोकोटना इकने आनम वेहट। मायनल करे मानल वेहट। चोकोटना वेहट। दुश्मनकना गुंडागिरीना वेहमट इंजरीना। आनी चाहड़ीनुन मात्रम नाटे कमी कीमट। बोरेर मट चाहड़ी मंदनु त्यावकुन सुट कीमट, बाईक दादलीर चाहड़िंग असले वड़कमट। चाहड़िंग कामनंग आयो। नाशेड़म कींता अदु। आनी आखरीता बेहेंकुन सोदे। इवटी मंतंगो सिले इवटी, इवटी पूकराई बती, समदीरे वेरियंतेर, समदीरे परेशान नगर अंतेर, सोदेंग गिर बोनगन मते सुटी किमट। सुटी किमटिंग अव सोदेंग, अवि गिर इरमट, इव करटंग आयो। चच्चोला नाक नाचे माता, वेरेंजो माता, सोदेंग इतेके परेशान आंते। मागना बोर पुती मावर साड़ती सर सोनोरे, बहाना तो ते आजी इते, बागटंती महाराजु, वे नाचकडली इनी इंते हाना अंते, सोंजरे सिरो, चोकोट वेले जल पूजा कीने, वोर बेरे सिड़ामे कीतोरते, वेर अंटीतल वेर सोने सोने के बुद्धि आए। चीतंग गिर वेयंतिर अदेन लासी, साड़ंग करी वडा गिर मोका वीर सोदीर अडा माते। अव सोदे मीवंग काम वायो, अवकुन सुटके। बोने काम वायो, सिलेते सोदीरकुन बगन अवार्ड सीतेरी, अरे वीर नंबर वन जादूगार जे मंता। मंची चोकोट इद बाई, मामूली करीत तेन अवार्ड सियना इंतेरी। बोनके सिले सोदीरकुन अवार्ड सियूर, चाहड़ियलीरकुन अवार्ड सियूर, बोने राय सेंटरनक ते केयना, चले सोदीर समदीर वायना, वेर वातोर मावोर वेड़मा सोदे, वेर इंदल सिड़ाम सोदे वातोर, इंदल कुमरा सोदे, इंतेर, इंतेर। वराट समदीर मिराट सोदीरे मुन्ने इधर सोदीरा मीटिंग इंतेर इन्नु। आगम अवेकुन बारी इरसीकुन बेहेंकुन, अद मरट मनमड़, इवकुन सुट कियाना। इव इरमट नाटे इरमट, इव चोकोट आयो, चोकोटना धंधांग आयो। अनि मावा काम गिरा, इद पापेस्तल धंधा। सोदीर मिराट चोकोट चुड़ट मी काम दानकी मूरे माचर मंता। अगक अगक सोदीरंगा, अदेन लासिने, चुडुक डगुक ईन चोकोट वागे मामट इंजेर, वेहचेर बेहेंकुनो, नेंड के ही तकाड़की, मी चुडुक डगुकुन गिरे, बाईक दादलीरकुनो, मीवां समदी पादलकुनो, दंडोस कीचेरु, दंडोस मुजरे कीचेर आने, नेटा जो प्रवचन मी संबुगुड़ात रोपो जरगता, इद प्रवचननुन श्री श्री परमहंस सद्गुरु पुलाजी बाबाना पादलनगा अर्पण कीचेर, इगेन अंदिपुसे मंतन समदीर गिरे, राम राम जय गुरु।